นี่คือเป็นภาพทางเข้าถ้ำคำไพเด้ ผาหยาด ผาหยาดแล้วนี่ บริเวณนี้คือถ้ำผาหยาดเด้ เข้าไปนี่ก็สิเป็น เลี้ยวขวาเข้าไปก็สิเป็นทางเข้าถ้ำเด้ นี่คือทางเข้าถ้ำผาหยาด บ้านนาอ่าง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยเด้ นี่คือเป็นทางเข้าเด้นี่ นี่คือทางเข้าถ้ำผาหยาดแล้วนี่ บ้านนาอ่าง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยเด้ ก็เป็นหินแบบนี้เด้ คล้ายๆกับทางเข้าเมืองมาบด เมืองลับแลอันหนึ่งเด้นี่ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศทางเข้าถ้ำผาหยาด บ้านนาอ่าง ตำบลนาตาล นี่คือผาหยาดเด้นี่ มื้อนี้หลานชายมานำเด้ เซียงยาม เซียงยามเพิ่นเด้นี่ YouTube เซียงยาม บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลเด้ พาหลานชายมาเที่ยวผาหยาด วัดคำไพเด้นี่ นี่คือผาหยาดพี่น้องนี่ ไผบ่จักผาหยาด ผู้ข้าปานคำผสมพามาเบิ่งเด้ นี่คือผาหยาด แล้วก็มีถ้ำเด้ทางใต้เข้าไปเด้ จะมีถ้ำเด้ ย่างเข้าไปก็สิมีถ้ำ เจ้าหลาน ครับ บ่ขึ้นไปถ่ายไปทางเทิง คักเด้ เออ เดี๋ยวขึ้นเครือขึ้นมาหา โอ้ ขึ้นเครือบ่ เออ เดี๋ยวหา โอ้ คักแต่มันสูง หินสูงเด้หม่องนี้ นี่ เป็นหินแบบนี้เด้นี่ หินนั่น หม่องนี้สิเป็นทางเข้าถ้ำเด้ นี่แหละคือทางเข้าถ้ำผาหยาด วัดคำไพนะนี่ สูงเด้ จะมีคล้ายๆกับ อันทางเข้าเมืองบดอันหนึ่งเด้ ว่าง่าย เปรียบเทียบเด้ อันนี้ก็จะแม่นบ่มีดอก หากสันนิษฐานเด้นี่ ปานทางเข้าเมืองเพิ่นโลดเด้ เข้าไปข้างในสิเป็นถ้ำเด้ ไปแล้วสิมีเลี้ยวขวาเข้าไปสิมีถ้ำบักใหญ่เด้ ทางใต้ ทางใต้ นี่คือเป็นภาพด้านหน้าทางเข้าถ้ำวัด บ่แม่นวัดพี่น้อง ผาหยาด วัดคำบักไพละหม่อง บริเวณนี้คือเป็นคำมะไพ บ้านอ่าง ตำบลนาตาลเด้ อันหินนี่ก็เป็นมุมแบบนี้เด้พี่น้องนี่ เป็นมุมแบบนี้ หินนี่เป็นมุมแบบนี้เด้นี่ ปานเขาเจ้านี่นิมิตไว้ ว่าง่ายนี่ เป็นมุมแบบนี้เด้นี่ มีหญ้าเขียวๆนั่นเด้นี่ สิมีต้นไฮ ทางเทิงก็มีต้นไฮเด้นี่ นี่คือเป็นภาพทางเข้าถ้ำผาหยาด คำมะไพ บ้านอ่าง ตำบลนาตาลเด้ ว่าง่ายก็เขตบริเวณนี้คือเป็นวัดคำมะไพหมดละ หม่องนี้ หม่องนี้ ผู้ข้าปานคำผสมมื้อนี้พาเบิ่งทางเข้าถ้ำเพิ่นเด้ ยังบ่ได้เข้าไปเด้ เอาภาพทางเข้าถ้ำให้เบิ่งซื่อ มากับเจ้าหลานนะ มากับหลานชายเนี่ย เซียงยามเพิ่นมานำมื้อนี้ นี่คือเป็นภาพทางเข้าถ้ำคำมะไพ หรือว่าอัน ผาหยาด ผาหยาดหม่องนี้ ผาหยาด บ้านอ่าง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยนี่ ไผบ่จักผาหยาดก็หม่องนี่แหละคือผาหยาด แล้วก็มีถ้ำเด้